އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އަދި ކުޑަކުދިންނަށް ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދިނުމުގެ ޢަރަބި ކަލިމަ ދަސްކޮށްދިނުން. މި ފިލާވަޅު މި ޚާއްޞަކޮށްލަނީ އުބުފިލި ތަންވީނަށް. އެންމެ ފުރަތަމަ ދަރިވަރުންނަށް ދަސްކޮށްދޭނީ އެކުލަވާލެވިފައިވާ ކަލިމަތައް. އެގޮތުން މި ކަލިމަތައް ދަސްކޮށްދޭއިރު، ތައުޟީޙް އަޞްޣަރު، ތައުޟީޙް އަކްބަރު، މި ދެ ދަރަޖައިން ތައުޟީޙް ކޮށްދޭން ޖެހޭނެ. ފުރަތަމަ ތައުޟީޙް އަޞްޣަރުގެ ދަރަޖައިން ތައުޟީޙް ކުރުން. ބާ އުބުފިލި، ބު. ނޫން އުބުފިލި ތަންވީން، ބުނުން. ނޫން އުބުފިލި، ނު. ބާ އުބުފިލި ތަންވީން، ނުބުން. ތާ އުބުފިލި، ތު. ޔާ އުބުފިލި ތަންވީން، ތުޔުން. ޔާ އުބުފިލި، ޔު. ތާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޔުތުން. ޘާ އުބުފިލި، ޘު. ޝީން އުބުފިލި ތަންވީން، ޘުޝުން. ޝީން އުބުފިލި، ޝު. ޘާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޝުޘުން. ޖީމް އުބުފިލި، ޖު. ޚާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޖުޚުން. ޚާ އުބުފިލި، ޚު. ޖީމް އުބުފިލި ތަންވީން، ޚުޖުން. ދާލް އުބުފިލި، ދު. ޛާލް އުބުފިލި ތަންވީން، ދުޛުން. ޛާލް އުބުފިލި، ޛު. ދާލް އުބުފިލި ތަންވީން، ޛުދުން. ރާ އުބުފިލި، ރު. ޒާ އުބުފިލި ތަންވީން، ރުޒުން. ޒާ އުބުފިލި، ޒު. ރާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޒުރުން. ސީން އުބުފިލި، ސު. ޝީން އުބުފިލި ތަންވީން، ސުޝުން. ޝީން އުބުފިލި، ޝު. ސީން އުބުފިލި ތަންވީން، ޝުސުން. ޞާދު އުބުފިލި، ޞު. ޟާދު އުބުފިލި ތަންވީން، ޞުޟުން. ޟާދު އުބުފިލި، ޟު. ޞާދު އުބުފިލި ތަންވީން، ޟުޞުން. ޠާ އުބުފިލި، ޠު. ޡާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޠުޡުން. ޡާ އުބުފިލި، ޡު. ޠާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޡުޠުން. ޢައިން އުބުފިލި، ޢު. ޣައިން އުބުފިލި ތަންވީން، ޢުޣުން. ޣައިން އުބުފިލި، ޣު. ޢައިން އުބުފިލި ތަންވީން، ޣުޢުން. ފާ އުބުފިލި، ފު. ޤާފް އުބުފިލި ތަންވީން، ފުޤުން. ޤާފް އުބުފިލި، ޤު. ފާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޤުފުން. ކާފް އުބުފިލި، ކު. ލާމް އުބުފިލި ތަންވީން، ކުލުން. ލާމް އުބުފިލި، ލު. ކާފް އުބުފިލި ތަންވީން، ލުކުން. މީމް އުބުފިލި، މު. ނޫން އުބުފިލި ތަންވީން، މުނުން. ނޫން އުބުފިލި، ނު. މީމް އުބުފިލި ތަންވީން، ނުމުން. ވާވް އުބުފިލި، ވު. ހާ އުބުފިލި ތަންވީން، ވުހުން. ހާ އުބުފިލި، ހު. ވާވް އުބުފިލި ތަންވީން، ހުވުން. އެއަށްފަހު ދެން ކިޔާދޭނީ ތައުޟީޙް އަކްބަރުގެ ދަރަޖައިން. ބާ އުބުފިލި، ބު. ނޫން އުބުފިލި، ބުނު. ނޫން ސުކުން، ބުނުން. ނޫން އުބުފިލި، ނު. ބާ އުބުފިލި، ނުބު. ނޫން ސުކުން، ނުބުން. ތާ އުބުފިލި، ތު. ޔާ އުބުފިލި، ތުޔު. ނޫން ސުކުން، ތުޔުން. ޔާ އުބުފިލި، ޔު. ތާ އުބުފިލި، ޔުތު. ނޫން ސުކުން، ޔުތުން. ޘާ އުބުފިލި، ޘު. ޝީން އުބުފިލި، ޘުޝު. ނޫން ސުކުން، ޘުޝުން. ޝީން އުބުފިލި، ޝު. ޘާ އުބުފިލި، ޝުޘު. ނޫން ސުކުން، ޝުޘުން. ޖީމް އުބުފިލި، ޖު. ޚާ އުބުފިލި، ޖުޚު. ނޫން ސުކުން، ޖުޚުން. ޚާ އުބުފިލި، ޚު. ޖީމް އުބުފިލި، ޚުޖު. ނޫން ސުކުން، ޚުޖުން. ދާލް އުބުފިލި، ދު. ޛާލް އުބުފިލި، ދުޛު. ނޫން ސުކުން، ދުޛުން. ޛާލް އުބުފިލި، ޛު. ދާލް އުބުފިލި، ޛުދު. ނޫން ސުކުން، ޛުދުން. ރާ އުބުފިލި، ރު. ޒާ އުބުފިލި، ރުޒު. ނޫން ސުކުން، ރުޒުން. ޒާ އުބުފިލި، ޒު. ރާ އުބުފިލި، ޒުރު. ނޫން ސުކުން، ޒުރުން. ސީން އުބުފިލި، ސު. ޝީން އުބުފިލި، ސުޝު. ނޫން ސުކުން، ސުޝުން. ޝީން އުބުފިލި، ޝު. ސީން އުބުފިލި، ޝުސު. ނޫން ސުކުން، ޝުސުން. ޞާދު އުބުފިލި، ޞު. ޟާދު އުބުފިލި، ޞުޟު. ނޫން ސުކުން، ޞުޟުން. ޟާދު އުބުފިލި، ޟު. ޞާދު އުބުފިލި، ޟުޞު. ނޫން ސުކުން، ޟުޞުން. ޠާ އުބުފިލި، ޠު. ޡާ އުބުފިލި، ޠުޡު. ނޫން ސުކުން، ޠުޡުން. ޡާ އުބުފިލި، ޡު. ޠާ އުބުފިލި، ޡުޠު. ނޫން ސުކުން، ޡުޠުން. ޢައިން އުބުފިލި، ޢު. ޣައިން އުބުފިލި، ޢުޣު. ނޫން ސުކުން، ޢުޣުން. ޣައިން އުބުފިލި، ޣު. ޢައިން އުބުފިލި، ޣުޢު. ނޫން ސުކުން، ޣުޢުން. ފާ އުބުފިލި، ފު. ޤާފް އުބުފިލި، ފުޤު. ނޫން ސުކުން، ފުޤުން. ޤާފް އުބުފިލި، ޤު. ފާ އުބުފިލި، ޤުފު. ނޫން ސުކުން، ޤުފުން. ކާފް އުބުފިލި، ކު. ލާމް އުބުފިލި، ކުލު. ނޫން ސުކުން، ކުލުން. ލާމް އުބުފިލި، ލު. ކާފް އުބުފިލި، ލުކު. ނޫން ސުކުން، ލުކުން. މީމް އުބުފިލި، މު. ނޫން އުބުފިލި، މުނު. ނޫން ސުކުން، މުނުން. ނޫން އުބުފިލި، ނު. މީމް އުބުފިލި، ނުމު. ނޫން ސުކުން، ނުމުން. ވާވް އުބުފިލި، ވު. ހާ އުބުފިލި، ވުހު. ނޫން ސުކުން، ވުހުން. ހާ އުބުފިލި، ހު. ވާވް އުބުފިލި، ހުވު. ނޫން ސުކުން، ހުވުން. އެއަށްފަހު ދެން ކިޔާނީ ޙަރްފުން ބަޢުދަ ޙަރްފިން ގޮތަށް. ބު، ބުނު، ބުނުން. ނު، ނުބު، ނުބުން. ތު، ތުޔު، ތުޔުން. ޔު، ޔުތު، ޔުތުން. ޘު، ޘުޝު، ޘުޝުން. ޝު، ޝުޘު، ޝުޘުން. ޖު، ޖުޚު، ޖުޚުން. ޚު، ޚުޖު، ޚުޖުން. ދު، ދުޛު، ދުޛުން. ޛު، ޛުދު، ޛުދުން. ރު، ރުޒު، ރުޒުން. ޒު، ޒުރު، ޒުރުން. ސު، ސުޝު، ސުޝުން. ޝު، ޝުސު، ޝުސުން. ޞު، ޞުޟު، ޞުޟުން. ޟު، ޟުޞު، ޟުޞުން. ޠު، ޠުޡު، ޠުޡުން. ޡު، ޡުޠު، ޡުޠުން. ޢު، ޢުޣު، ޢުޣުން. ޣު، ޣުޢު، ޣުޢުން. ފު، ފުޤު، ފުޤުން. ޤު، ޤުފު، ޤުފުން. ކު، ކުލު، ކުލުން. ލު، ލުކު، ލުކުން. މު، މުނު، މުނުން. ނު، ނުމު، ނުމުން. ވު، ވުހު، ވުހުން. ހު، ހުވު، ހުވުން. އެގޮތަށް ކިޔާދިނުމަށްފަހު ދެން ހަމަ ރީއްޗަށް އެއްކޮށް ކިޔާލާނެ. ބުނުން، ނުބުން، ތުޔުން، ޔުތުން، ޘުޝުން، ޝުޘުން، ޖުޚުން، ޚުޖުން، ދުޛުން، ޛުދުން، ރުޒުން، ޒުރުން، ސުޝުން، ޝުސުން، ޞުޟުން، ޟުޞުން، ޠުޡުން، ޡުޠުން، ޢުޣުން، ޣުޢުން، ފުޤުން، ޤުފުން، ކުލުން، ލުކުން، މުނުން، ނުމުން، ވުހުން، ހުވުން. އެގޮތަށް ކިޔާދީ ފަރިތަކޮށްދޭނީ. ދެން އެއަށްފަހު ކިޔާދޭނީ ޚާއްޞަ ކަލިމަތައް. މި ކަލިމަތައް ކިޔާދޭއިރު ހަމަ އެންމެ ފުރަތަމަ ބައިގެ ގޮތުގަ ކިޔާދޭނީ ތައުޟީޙް އަޞްޣަރުގެ ދަރަޖައިން ތައުޟީޙް ކުރުން. ސީން އަބަފިލި، ސަ. ފާ އަބަފިލި، ސަފަ. ރާ އަބަފިލި، ސަފަރަ. ތާ އުބުފިލި ތަންވީން، ސަފަރަތުން. ވާވް އަބަފިލި، ވަ. ސީން އަބަފިލި، ވަސަ. ޠާ އުބުފިލި ތަންވީން، ވަސަޠުން. ޢައިން އަބަފިލި، ޢަ. ލާމް އަބަފިލި، ޢަލަ. ޤާފް އުބުފިލި ތަންވީން، ޢަލަޤުން. ޝީން އަބަފިލި، ޝަ. ޖީމް އަބަފިލި، ޝަޖަ. ރާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޝަޖަރުން. ޖީމް އަބަފިލި، ޖަ. މީމް އަބަފިލި، ޖަމަ. ޢައިން އުބުފިލި ތަންވީން، ޖަމަޢުން. ޙާ އަބަފިލި، ޙަ. ސީން އަބަފިލި، ޙަސަ. ދާލް އުބުފިލި ތަންވީން، ޙަސަދުން. ރާ އުބުފިލި، ރު. ސީން އުބުފިލި، ރުސު. ލާމް އުބުފިލި ތަންވީން، ރުސުލުން. ޤާފް އަބަފިލި، ޤަ. ޞާދް އަބަފިލި، ޤަޞަ. ބާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޤަޞަބުން. ޖީމް އަބަފިލި، ޖަ. މީމް އަބަފިލި، ޖަމަ. ލާމް އުބުފިލި ތަންވީން، ޖަމަލުން. ފާ އަބަފިލި، ފަ. ރާ އަބަފިލި، ފަރަ. ޙާ އުބުފިލި ތަންވީން، ފަރަޙުން. ޙާ އަބަފިލި، ޙަ. ލާމް އަބަފިލި، ޙަލަ. ފާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޙަލަފުން. ޤާފް އަބަފިލި، ޤަ. މީމް އަބަފިލި، ޤަމަ. ރާ އުބުފިލި ތަންވީން، ޤަމަރުން. އެއަށްފަހު ދެން ކިޔާނީ ތައުޟީޙް އަކްބަރުގެ ދަރަޖަ ތައުޟީޙްކޮށްގެން. ސީން އަބަފިލި، ސަ، ފާ އަބަފިލި، ސަފަ، ރާ އަބަފިލި، ސަފަރަ، ތާ އުބުފިލި، ސަފަރަތު، ނޫން ސުކުން، ސަފަރަތުން. ވާވް އަބަފިލި، ވަ، ސީން އަބަފިލި، ވަސަ، ޠާ އުބުފިލި، ވަސަޠު، ނޫން ސުކުން، ވަސަޠުން. ޢައިން އަބަފިލި، ޢަ، ލާމް އަބަފިލި، ޢަލަ، ޤާފް އުބުފިލި، ޢަލަޤު، ނޫން ސުކުން، ޢަލަޤުން. ޝީން އަބަފިލި، ޝަ، ޖީމް އަބަފިލި، ޝަޖަ، ރާ އުބުފިލި، ޝަޖަރު، ނޫން ސުކުން، ޝަޖަރުން. ޖީމް އަބަފިލި، ޖަ، މީމް އަބަފިލި، ޖަމަ، ޢައިން އުބުފިލި، ޖަމަޢު، ނޫން ސުކުން، ޖަމަޢުން. ޙާ އަބަފިލި، ޙަ، ސީން އަބަފިލި، ޙަސަ، ދާލް އުބުފިލި، ޙަސަދު، ނޫން ސުކުން، ޙަސަދުން. ރާ އުބުފިލި، ރު، ސީން އުބުފިލި، ރުސު، ލާމް އުބުފިލި، ރުސުލު، ނޫން ސުކުން، ރުސުލުން. ޤާފް އަބަފިލި، ޤަ، ޞާދް އަބަފިލި، ޤަޞަ، ބާ އުބުފިލި، ޤަޞަބު، ނޫން ސުކުން، ޤަޞަބުން. ޖީމް އަބަފިލި، ޖަ، މީމް އަބަފިލި، ޖަމަ، ލާމް އުބުފިލި، ޖަމަލު، ނޫން ސުކުން، ޖަމަލުން. ފާ އަބަފިލި، ފަ، ރާ އަބަފިލި، ފަރަ، ޙާ އުބުފިލި، ފަރަޙު، ނޫން ސުކުން، ފަރަޙުން. ޙާ އަބަފިލި، ޙަ، ލާމް އަބަފިލި، ޙަލަ، ފާ އުބުފިލި، ޙަލަފު، ނޫން ސުކުން، ޙަލަފުން. ޤާފް އަބަފިލި، ޤަ، މީމް އަބަފިލި، ޤަމަ، ރާ އުބުފިލި، ޤަމަރު، ނޫން ސުކުން، ޤަމަރުން. އެއަށްފަހު ދެން ކިޔާނީ ޙަރުފުން ބަޢުދަ ޙަރުފުން ނާގޮތަށް. ސަ، ސަފަ، ސަފަރަ، ސަފަރަތު، ސަފަރަތުން. ވަ، ވަސަ، ވަސަޠު، ވަސަޠުން. ޢަ، ޢަލަ، ޢަލަޤު، ޢަލަޤުން. ޝަ، ޝަޖަ، ޝަޖަރު، ޝަޖަރުން. ޖަ، ޖަމަ، ޖަމަޢު، ޖަމަޢުން. ޙަ، ޙަސަ، ޙަސަދު، ޙަސަދުން. ރު، ރުސު، ރުސުލު، ރުސުލުން. ޤަ، ޤަޞަ، ޤަޞަބު، ޤަޞަބުން. ޖަ، ޖަމަ، ޖަމަލު، ޖަމަލުން. ފަ، ފަރަ، ފަރަޙު، ފަރަޙުން. ޙަ، ޙަލަ، ޙަލަފު، ޙަލަފުން. ޤަ، ޤަމަ، ޤަމަރު، ޤަމަރުން. ދެން ކިޔާދެނީ ހަމަ ރީއްޗަށް އެއްކޮށް ރާގަށް ކިޔާލަނީ. ސަފަރަތުން، ވަސަޠުން، ޢަލަޤުން، ޝަޖަރުން، ޖަމަޢުން، ޙަސަދުން، ރުސުލުން، ޤަޞަބުން، ޖަމަލުން، ފަރަޙުން، ޙަލަފުން، ޤަމަރުން. މިގޮތަށް ކިޔާދީ ފަރިތަކޮށްދޭނެ. އަޅުގަނޑު އުއްމީދުކުރަން ހަމަ މި ވީޑިއޯ ވެސް އެކުވެރިންނަށް ރަނގަޅު މަޢުލޫމާތުކޮޅެއް ހިއްސާކޮށްދެވުނު ކަމަށް. އަނެއްކާވެސް ހަމަ އެހެން ވީޑިއޯ ހިއްސާކޮށްލުމުގެ އުއްމީދުގަ މިހާ ހިސާބު މި ވީޑިއޯ ނިންމާލަނީ. ވައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.